Нариман Гасанов. Гьеъэ шу хӀурмат. Джегьилер, закъа са хаиш вод шокъан. Зегьмет гьаъанбишис гьивле шу къыймат. ХӀарам отхьананы къырра деш инсан. ХӀалал отхьанангъус гьеъэ шу хӀурмат. Гьашде хъабы вобна мебна замана. Ахлакъсыз, гъайратсыз душман вобнанбы. Гыргына чиновник есир пулуна. ХӀакъ джуваб эйгьенгъус гьеъэ шу хӀурмат. Ед-дек вопшос акъа, якъын акъа акъамбы. Вушти вукӀлей о наталда вукӀманбы. Шас Ватан къалебчу абкӀын бабабы. Ватан гьиваджангъус гьеъэ шу хӀурмат.